Nvmchvng rìé, dèyaq gø kàngpè shuq yà ngà we rvtø̀ svng dvdv̀m rǿnlv́m rvt nøt mvcø̀n vdóngø Krismas bóy wàí wa we kà vgō kèní nònggùn lú shvlv́m wàí. Dvbù we Krismas yaq, Merry Christmas yaq svng nø dvbù we Krismas, ngø̀rngun we Krismas wa nø vsvng shvngbeí tǿòe. Dvbù we Krismas yaq angkàng pè nø Mati 1 tut 21 ciq taq dvtan yà ngà we chutchv́ng kàngpè Yesu Kristu íe. Yapè gv̀llv́m rvt angpè Gvray Yehowaí nv̀mlat nv̀mpv́ng 3 tut 15 ciq taq mvrà vdóng gòngv́mshaq we cv́ngzà cèrì dvpvt èdv́nà yv̀ngshà kadv́n yakà yapè svng shvdì ngò nø BC 739 nǿng kèní 686 nǿng Idung taq Gvray kà dvtutshú pè Esayaí Yuda dvgø̀ng Dawi svng kà dvtut nò shø̀n yà ngà. Yehowaí mvshv́lpvrá tiq lòng èzí daqnønge wa nø shø̀n yà ngà kà zv̀n dvtut shø̀n yà ngà we íe. Eyv̀ngnøng chø̀myoré vjø̀ng tiqmèí angcè tiq pè rí lú ngòe. Ang bø̀ng nø Emanuel wa nø tø̄ lú ngòe wa nø shø̀n yà ngà. Esaya 7 tut 14 ciq vrá Esaya 9 tut 6 ciq taq gø vná nò nø nøngmaq dvpvt cv̀mré tiq pè gv̀l bøq gv̀l daqòe. Lvngà ré svré tiq pè nøngmaq svng èzí daqìe. Øp gømlv́m vmíng vkv́ng nø ang raqpù taq vhaq longe. Ang bø̀ng nø vtiqlv́m gvcvt zíshú pè, pà gø wá dá ngò pè, Gvray dvciq lvpat vpè nvng mòngzø̀l koqkv́m pè wa nø tø̄ lú ngòe wa kà svng Mati 1 tut 22 ciq 23 ciq taq gø dvgø̀m daqà we íe. Lvngà svré yapè svng nø BC 4 nǿng dvgvp Israel móngdàn Yuda gùrwang taq vl we Dawi koqkv́m pèò mvrìng í we Betlehem mvrìng taq gvzá byo dø rvmøtshà nò we yaqdø̀ng tiqyaq taqø kàngpè Yesu Kristu nø nìnà chø̀m vdóngø gv̀l yà ngà we íe. Weyaq nø Merry Christmas yaq í yà ngì. Vrá weyaq Krismas yaq taq bø̀n yà ngì we tvrà rì nø nv̀msvr móng kèní paqzí sha we màgoy dakmàng rì tuq ráì nø weni weyaq taq Yuda móng svng øpmò we koqkv́m pè Herod yv́ng dvtuqshì yà ngì. Koqkv́m pèí sháò na íe wa nø dvda mò yv́ng kèní kayv́ng shøqò we tvrà røtshì yà ngì. Herod koqkv́mí tá bǿà kvt ang nø gvzà nøt yòr yà ngì, nøt dvshà yà ngì, bashà rì gø wedøni nøt dvshà yà ngì wa kà shø̀ nòe. Cv̀mrécè Yesu koqkv́m pè shøqlv́m tvrà nø shvrúngshú rì nvng dvrá svrarì dvkø̄ mò dá ngí rø nòe. Angmaqí vtá nò nø Yuda gùrwang Betlehem mvrìng íe wa nø tv́n yà ngà. Weyaq nø mònggàng taq mòngzø̀l we yaq dvbù nø ngùrngun we Krismas yaq í yà ngì. Vrá màgoy paqzí vl rìí nø Herod koqkv́m yv́ng kèní búng ráì nø nv̀msvr móngø angmaqí yv̀ng ngaq mà we kurnip chv̀ng nø angmaq vzv̀ngzv̀ng cv̀mré pè vl tvnu dang høq di da nø weyv́ng narshìá mì we yà ngòe. Kurnip chv̀ng svng angmaqí yv̀ng bǿà kvt vtv́ngshaq kèní dvbù nø vcv̀n bǿà nìnø Betlehem mvrìng nìnà rì chø̀m gø̀mràng chø̀m taq cv̀mré pè Yesu nø angmè Mari nvng nìnà v́mkung mvdv̀m vl da we svng yv̀ng bǿà. Wekvt angmaq kǿngkupshì nø cv̀mré Yesu svng noqòe. Vrá angmaq pè laí ríaq nà we pø̀rì vpù nò nø shé ngordorcì nvng muracì gønpaqí noqò nø shvring yà ngà. Weyaq taq kàngpè Yesu cv̀mré pè nø angmè Mari angní mè svng vcún vsù ngò we Yosep nvng vní nǿng dv́ngte mvshv́l pvrá kùrnip chv̀ng svng cv̀naq nà we màgòí paqzí vdè pè maq nø gvray dvgùng shvri ngò nø mòngzø̀l we Merry Christmas yaq wà yà ngà. Mati 2 tut 9 ciq kèní 11 ciq. Vrá we yaq taq ni Betlehem mvrìng shvnvng vyv̀ng ré roqò we yadø̀ ngí svmi warshì nø kà dvmv̀n nø rung we vyv̀ng roqshúrì vl yà ngì. Luka 2 tut 8 ciq 14 ciq vdóng rø lúnshìe. Vkàngpè ang muqlàng dvzv́r tiq gǿ nø angmaq shvnvng rip daqì. Vkàngpè ang pòngbàng gø angmaq gùrhøm shór daqì. Angmaq chv̀n vnv́n nøt shérvkaq svreá mì muqlàng dvzv́r gǿí mèsèré nøngni ètá dánøng bashà rì shvngbe dvpvt vtv́ng kèní dvbùlv́m shv̀ngkà shvlá ngàí ríā daqshà a lòe. Dèni Dawi mvrìng Betlehem taq namaq dvpvt chv́ngshú tiq pè gv̀l bǿà angkàng Yesu Kristu íe. Shálv́m mvshv́l pvrá nø svngshv́rcè nø rvwéí møqò nø ninakung taq dvbǿ mò we svng namaqí èyv̀ng bǿnønge vl daqà. Wekvt dvshaqí muqlàng dvzv́r longsok nø muqlàng dvzv́r wegǿ nvng tiqdø rip nø gvray kaq shvring shvtàò sórí vháng vtvng yv́ng gvray svng shèringnøng rvgaq tvmø ang wv́mshì rìí mòngzø̀l lòng laq lú nò wae. Weyaq taq muqlàng dvzv́r rì nvng vyv̀ng roq rì ínìgø Merry Christmas wàò nø vyv̀ngcè gønpaqí noq yà ngà. Dèni nøngmaqí nø góngsha nøt mvcø̀n nvng pvlàcè shvngbeí vkàng Yesu svng shvring shvtàì nø noqlv́m vtolv́m waí wa nø dvshaqkéì we yayv́ng na ròe.